Menurut masih apa polos lah? Ada air. Hai. Hantu, hantu kuyang, kuyang. Mau 3 tahun. Kan sampai 27. Ke gelembung. Mikirakan warna untuk ini. Kita ada di warung siapa ini? Hah? Gadisnya siapa? Yang lima. Oh, di yang lima yang mana? Yang lima. Ini nih. Yang mana orang? Ada orang kan? Woi, manis. Instagramnya ada kalo? Instagram ada kalo? Apa namanya? Lima Bawel. Lima Bawel. Tulisakan, Man. Di mana, Man? Sini nah. Iya, nah, ini nah. Instagram Bawel ada sana. Sampean, Bang? Ubay. Adalah Instagram lah? Ada. Apa ngarannya? Ubay Zia. Ubay Zia. Nah, kita tulisakan jar, Man. Nah, nah. Nah, di atas pulang jar. Di atas. Di-follow lah. Langsung aja di-follow. Lokasinya di mana ini? Di Harapan Masa. Harapan Masa. Harapan kita lah. Harapan ada masanya. Banyak yang diharap. Oh iya. Orang Nah, laki itu banyak harap, Bang. Orang nang berharap. Saurang nang berharap. Kaya bibinian nyaman mah, hadang aja lagi, coba lakian mencari. Hadang-hadang. Tapi kalau lakinya kada bedatang. Gila. Wih, nyaman nih, menjual bedatang mah, cagar tajual lah, anu, pahumaan kuitan. Cagar manjual pahumaan kuitan, makanya dapat bedatang. Udah berhasil kalau panen dah. Mun kada berhasil tuh mah jadi jual. Bagi yang tikus siapa panen? Onggon. Pian tuh Diana. Diam-diam mempesona. Ini emang ungkung lah. Ada, hadang, apa teh? Biar aja. Muha pian tuh kaya muha susah. Apa? Susah dilupakan. Anu, pian tu kaya dudul. Doa aku tiap malam mudahan dapat bini yang bahinul. Kasturi juga pian tu. Kasih tuh kamari. Itu benar, nah. Aku mencari dulu lah. Manggasang, marindukanmu mula ulun pusang. Oh. Pian balu lah? Janda ulun. Janda, teman deh, gudang jati. Gudang janda memikat hati. Aduh. Jangan kaya itu, jangan kaya itu nah. Martabak pian tu lah. Apa? Mulai ada rasa tapi kada wani manimbak. Timbak lagi kada akun juga. Kita kada akun juga. Iya jauh. Yang dijual yang berpengalaman dia lah. Sudah pro nih. Sekedar fans aja pengalaman dari mah. Aja tidur aku tiap malam mudahan dapat bini bahinul. Pas banget situ kan. Bahinul leh. Nyaman kada bahinul ya, Pak? Kada hendak lah. Ngalih mayak dia. Berarti pian mencari yang bahinul aja, kada lah? Juga. Nah, Bapak. Tahu aja pang ulah bahinul. Kaya apa bahinul teh? Bahinul dia lain, pian tadi, Bang, bahinul. Makan. Nah lah baik. Anak ada? Tujuh. Anak tujuh. Ulun mantap. Adalah. Eh, aturan mau Apa kata? Kasturi nah, kasih tu kamari juga. Kasih tu kamari. Adanya kasturi ya. Pengen situ narambang. Selagi kita bisa mamilih, baik mamilih. Tapi, Bang Tapi juga tapi Bingung gimana? Lah, Bilanya kalau memilih, bujur, baik-baik memilih. Kalau misalkan ada pilihan lagi ya, Pak. Tapi Mungkin ada pilihan, pilih yang itu ya. Tapi jangan mencari yang lain. Tapi kaya ini kan mungkin memang ada pilihan. Banyak memilih. Jujur ai, kita tuh punya kahandak tapi merasa saurang kaya apa sih? Perasaan tuh kadang-kadang dibohongi jua. Mun kita sayang sama seseorang pasti ya itu aja. Bilanya orang yang polos ini kelapak-kelapak dah nih, nyata terkapar langsung. Yang polos tuh belum tentu jua menghanyutkan, yang polos tuh kada baik. Jangan dilihat dari luarnya. Aku polos. Polos lah. Yang dari luarnya. Belum berbulu. Mananya? Tekongnya apa, Kak? Baik. Mau anu aja, polos aja. Mana polos aja kok. Datang mana polosnya? Tang polos tuh pendiam, Abah. Tambah lagi yang bebas orang. Sampai jodohnya habis. Amin. Gasan apa belaki inya bausaha pulang. Nah iya benar, kenapa kita belaki mun kita yang berusaha? Ini kada usah belaki. Bujur, bujur. Laki itu fungsinya untuk mencari duit. Iya benar, kita membimbing kita, kita menafkahi anak kita. Amin. Tiga aja gitu. Apa tiga itu? Ulun, pian, jadi kita. Kan ya betul. Kan ya betul. Ham yang polos nah. Pas kada tiga kalo? Pas. Kalau pian jadi kita. Iya. Kan anak kita. Untungnya ulun nih ampat. Masa sih? Banyak lah dah, lah, yang bedatang. Biasa bedatang tuh, banyak, banyak lah. Yang bedatang banyak tuh, tapi yang yang dikehendaki kan kada. Oh. Udah disambat ya. Maka cari nang bujur-bujur. Orang bedatang masih bujur-bujur udah. Biar bujur-bujur, bujur-bujur tapi mun perasaan kan udah kaya apa? Kita tuh kan perasaan juga memaksakan hati. Kita tuh nikah dasar dari niat hati. Kada memikirakan omongan tetangga atau urang. Iya. Jadi kan dua kali. Iya benar itu teh. Nikah yuk. Nikah yuk. Nikah yuk. Punya membawai nikah nyaman, menyambat nyaman, yang menjalani kita. Jadi kan usah kita tuh tergantung melihat urang kaytu nah. Ayo enak ya. Kita aja. Kita. Kita biar menjadikan. Amunnya Limahnya kada handak lawan laki ini, gasan apa menjalani pernikahan? Nah, nah itu. Itu tahu. Makanya jangan dipandang seumur hidup karena laki. Nah, itu teh. Ya, bangun guring banyak sakit perutnya. Parah jua. Iya benar. Apa nyemangat jadi ya lah. Amun hati kaya kada, kaya apa orang dipaksakan. Ada lagi di merah ini. Ada berarti ya kamu. Pasangin foto artis supaya nafsu gitu. Berarti itu lain laki ngarannya. Makan banyak aja ini kan adanya biar itu aja mending sugihnya. Nah, itu lain-lain juga. Eh, daripada tersiksa terus di kampus yang udah ngintip. Makanya bilanya handak masuk ke hati Aman nih pakai sepatu. Kenapa? Banyak pepaci. Eh dasar. Biar banyak urang bahancur di dalam hatinya. Kadang. Biar banyak pepaci, biar pakai sepatu, amun dasar handak luka cagarnya. Nah, kayak betul kan? Yang baik tuh dengan yang yang baik. Yang jahat dengan yang Belum tentu, belum tentu yang baik lawan yang baik. Apa? Yang baik tentu haja lawan yang kada baik. Yang baik kawa membimbing yang jahat, yang jahat. Karena kada pada orang, orang, orang. Karena pada dasarnya ya kalo, jangan membuang yang baik demi yang menarik ya kalo. Iya, karena yang baik sudah tentu baik. Yang menarik belum tentu baik. Nah, dalam kurung munafik ya kalo. Pengalaman hidup ya, Om. Pengalaman. Ada juga. Kita usia ini beberapa tahapan. Yang kayak yang bocil ini kan pandangan hidup. Pandangan hidup. Amunnya kayak Dilah ini, kayak Sain, masih pegangan hidup. Pegangan. Amun kayak Jala patokan hidup sudah. Kayak ini kan, kayak ini pandangan hidup ya kalo, memandang sudah hidup. Oh. Amunnya kayak Sain pegangan hidup, dipegang-pegang langsung hidup. Bilanya tua lagi patokan hidup. Patokakan dulu kamu haranya hanyar hidup. Lambat. Pensil, pensil lah. Kenapa? Ada ada. Ada ada. Nomor ya apa? Ada. Masih. Masih. Pian tahu perbedaan kalender lawan pian lah? Oh, tahu. Mun kalender gasan setahun, mun pian gasan selamanya. Oh. Diranjangnya apa kada apa aja. Longgar dulu baju. Cocok aja kada pengen. Kada longgar kayak apa masukakan itu teh. Oh, apa tadi, ulang? Ada ada. Kada kada. Mun kada longgar kayak apa masukakan jar. Hah? Apa sih? Hah? Nyaman kuambakarasan. Kada nyaman mun bakarasan tuh, kada merasakan nina. Kada menikmati. Jawaban yang sudah bisa tuh ya. Apa tadi? Kada menikmati. Merasa maka tahu. Dibasahi dulu supaya nyaman masuknya. Biar dibasahi munnya kada masuk ya, Pak. Leminya. Wih, ini bagian perasaan dia pokoknya. Bagian perasaan kita. Dengan perasaan bagamatan pasti kawa. Nah, mun lawan perasaan pasti aja kawa. Tunggal dikitan, tunggal dikitan. Tapi mun dipaksa kada kawa juga, Pak. Sampak. Apa itu sampak? Padas. Suara yang bocil lah. Padas. Barbar. Limah bawel lah. Hampir bahagia aja malah. Hampir bahagia tapi kembali terluka ya. Hampir bahagia tapi direbut orang lain. Kenapa itu? Bukan direbut. Mungkin dia bukan yang terbaik untukmu. Mungkin dia bukan terbaik untukku. Bukan jodohmu. Bukan dia yang Bukan jodohmu. Menjalani tak semudah mempertahankan. Sama ya, membeli tak semudah merawat ya teh. Iya, sama aja. Membeli tak semudah merawat. Mencintai dengan perasaan, merawat dengan penghasilan. Mau hujat. Kayak apa, kita tutup ah? Eh, kita tutup aja. Terakhir kita minta nomor WA-nya lah, berapa? Lima. Jangan langsung dari tadi kan. Tutup lah. Makanya kita minta dulu lah. Eh, terakhir lah. Terakhir. Karena terakhir tuh mesti nang Ini gasan umum ke penonton kah atau gasan kam haja? Nang aja. Jangan, Unjuk HP-nya aja. Abang bari orang. Hei, unjuk HP-nya aja dah. Unjuk HP-nya. Kalau ke penonton bacakan. Jadi bilanya penonton handak tahu nomor WA Lina. Oke, apa sih? Jangan, kena tasebar. Langsung ke warungnya minta langsung. 11, 11. Yang 58 tuh kada aktif lagi ya. Simpan aja. Yang 58 tuh yang ini. Beda. 2320 akhirnya. Oh, coba ya. Berarti nomor bahari. Berarti yang bahari kada aktif lagi lah. Nah, bahari itu kada aktif lagi tuh. Nah, manang hanya rete. Jangan ada di baru kan. Coy kowe. Kada, aku kan pakai trik. Iya. Sambil aku teh pinsel, Bro. Jadi kita sebelum kita mengakhiri videonya kita memberikan satu pertanyaan kepada gadis-gadis yang ada ini. Gerak cepat lah, gerak cepat lah. 1000 tambah 40 1040. tambah 1000 2040. tambah 30 2070. tambah 1000 3070. tambah 20 3090. tambah 1000 4090. tambah 10 5000. Oh iya. Bujur lah 5000 lah. Iyalah. Tulis, tulisakan di kolom komentar lah. Mana yang bujurnya. Bos Gun. Oi. Ke sini kada kah? Panas panas. Jangan kada ingat kena singgah nah di sini. Nah. Iya, di Rantau. Harapan Masa. Nah, Banyak harapannya, Bang. Trio apa nih? Ada masanya. Kau lihat bilanya tiap kali bawarung sama tarus kostumnya. Trio Ziang. Oh. Trio Ji. Iya. Ada trio macan lah. Aduh usah. Ziang. Ikam lain macan lagi, mama Oh, iya. cantik. Tulis kena di komentar sini. Mahmud. Mama muda. Terima kasih yang sudah menonton. Ulun Unggun, lawan koncone Nama nongkok. dengan Trio Ziang. Nah. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ya, sudah. Dadah.